Share button ot zaiyaré ei video aré híkka malai mariba, tuáñr egana guccí bái tái zine zine fa, hínottú hámaka video helpful óibo. Tuñí zudi duñriyaré zudi bol nolodde ói tákile, tuñí honó ottór mazé bol nofaiba. Tuáñre óntole mazé mazé ekzone óitoba duzone fas dibo de. Mui hasiyan maincór bole goijjóm de, aziya more maincé support nogorér. Héen koiyaré kissú báiyain dase give up ói zagói. Ei video hás gorí tuáñlla buli, tuñí zudi honó ekkada has goríbolla só, kintu honó ekkada dor goli eré dase tuñí hasiyan ar nogoró. Ei video sirif tuáñlla buli. Tuñí zudi problem yíanot nái de ói tákile tuñí video rakíyaré zaigói faribá. Assalamu alaikum, ken asó mor adijja báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya hotá hoindé give up or babote. Añára kella hotát gorí ekkán ham goittó saiyaré give up ói zaigói. Endikka kissú báiyain asé, has goríbar somot de honó ekzonor uore borosa goríyaré has goré, kintu manúic híba zudi support nogoré de tákile manúic híbattú hámaka give up ói zagói fore de. Toi give up noóibolla añáráttu ki gorá foribó? Tuñí bol kélode héçe 10 zoniya team or mazé tuñí yó dó loiyaré 11 zon fura de. Tuñí zeéñtte néki field or mazé uçó, tuñí zudi duñriyaré zudi bol nolodde ói tákile, tuñí honó ottór mazé bol nofaiba. Tuáñre óntole mazé mazé ekzone óitoba duzone fas dibo de. Ehón tuáñr life or mazé ziyán néki goal asé, yían dase héndikka. Tuáñre kissúye support goríbo ar kissúye support nogoríbo. Sirif tuáñttú yían biccác raká foribó de, mui hámaka yían mazé foóñsim, zendilla néki tuñí duñille bol lot faiba, óitoba goal foijjonto dit faribá. Ehón life or mazé zudi tuñí zudi tuáñr goal ore tuñí zudi mehénnot goríyaré, duñriyaré, tuaiyaré zudi nolodde ói tákile, tuñí honó ottór mazé tuáñr success or foñtót zai nofaribá, honó ottór success ot zai nofaribá, ar tuáñr goal ore hásil gorí nofaribá, tuáñr monzilot foóñsi nofaribá. Tuáñttú monzilot foóñsite tuáñttú first hard work gorá foribó. Tuñí zudi hard work nogoríyaré zudi success or mazé zai sodde tákile, that's never, tuñí honó ottót foóñsi nofaribá. Tuñí ódor mazé tíai tákiyaré honó ottór mazé goal di nofaribá. Tuáñttú hariyaré, duñriyaré bol loo foribó. Tarfore goal di faribá de. Tuñí zudi ek ódor mazé tíai tákiyaré mui kella goal nofamór, héen goillé tuñí honó ottór mazé goal di nofaribá. Ar bol foijjonto nofaiba. Ehón tuñí has ekkada goríbolla cúru goijjó, more kella maincé modot nogorér, more kella maincé support nogorér, héen koi tákile tuñí honó ottór mazé monzilor mazé zai nofaribá. Hétolla hommodde just work hard. Ar matár mazé sirif yían rakíba de, mui hasiyanor mazé hámaka foóñsim de, more maincé ki hoór yían gólaibar dorhar nái. Ar side ottú ki hoór híin ó saibar dorhar nái. Tuñí success or foñtór mazé lain mazé ói tákile, first tuñí añdá ói zogói, dui lombor tuñí náfang ói zogói. Añdá uitará loibá de, ziín néki tuáñre hóraf kissú dahái dibou, taráre hoibá de aññí añdá, aññí híin nodekí, aññí sirif yían dekí de ziyán néki aññí dekí. Tuñí dekó de yían aññí nodekí, aññí añdá. Ar dui lombor ot óilde náfang. Tuñí hontarálla náfang de, zetará néki tuáñr hóraf kissú hoór, hítarálla tuñí náfang ói zogói. Tuñí uitarálla bála bóno, zetará néki tuáñre support goré, zetará néki tuáñr gín fúner, zetará néki tuáñr muhábbotor hotá ókkol hoór. Hítarar uzu han sóbsómot di rakó. Tuáñre zetará néki hóraf dakér, hítararé hoibá de, mor han to náfang, mui híin nobuzóm ar nofúnom. Mazé mazé ekka ekka tarár muúntu follow kuwalaiyó. Buijjó né? So, zuissé héen goríyaré zudi life ore, zendilla néki bol kéla, duñille bol faiba, duñille goal di faribá, life ore yó tuñí héndikka gorí lo. If I run, zuissé aññí duñijjé de tákile incállah aññí abar hámaka foóñsim. Target it. Yían ore target gorí rakó sirif. Híin báfibar dorhar nái, time híbat giyó, híbar báfa báfiba de. Tuñí garí solodde, zudi dhoilla bodhoilla báfodde tákile accident ói zagói. Ehón tuñí success or foñtór mazé lainmó, tuñí yían loi báfo, oinno zonor gín báfiba, your life will be destroyed. Honikke tuáñre bála gán dahái nodibó, sirif tuáñr life dóngco ói zagói de, héndikka kissú jiníc dahái dibó de. So, mor báiyain ókkol, nizor gán fúno, ar mone ki hoódde, yían ekka gorí han lagai diyaré fúno. Maincé uán dahái dibó de, zeçé tuáñr life hótarat foribó, sirif yían dahái dibó de. Ar onorá zudi cúndor cúndor video ókkol zudi banai dito mone hoilé, mor loi WhatsApp or mazé direct contact gorí aiyó. Ar tuáñr feeling more share goríba, mui dase héin loiyaré dase beci cúndor gorí ar uggúa video toiyar gorim. Ar mui ekkada YouTube or link diyai dim, YouTube channel or mazé ekbar visit gorí saiba ar share button ot zaiyaré ei video aré híkka malai mariba, tuáñr egana guccí bái tái zine zine fa, hínottú hámaka video helpful óibo. Hétolla hommodde malla ekka dua goijjo ar mui yó hámica onorlla dua gorim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.